السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Dustó, aijja onórar samne e video loi aiyánor maksod óilde, nizor koumore, koumor awamore, koumor ulama, háwas ólore ekkán hotár torof mutawajjo gorón. Yián óilde, alhamdulillah, Rohingya koum dindariyotor moidde beci apna mesal raké de enugga koum. Ar e koum hijrot goronor beci bák zulum setumor nicana bonanor maksod óilde, to ekmatro haron óilde, tarár imanor dara. Ítara nizor imanor zoriya endilla ebtelar cikar, Allar azmaicor cikar. To hás gorí añí ze zagar moidde así, yián óilde Hyderabador Balapur, Babanagar area. To añí ziyót así, yíañtor mutaalliká ekkán hotá wazahát goríbolla saidde, munaseb buzidde ki, bout din bordac goijjí. Ar háttol emkan awamun nas ólore ziyót faijjí yíar mazé bedar goríbolla kucíc goijjí. To kissú manúice yíanore serious loiyé, ar beci bák maincé nolo, endilla dahá giyé. Ziyánor dara aijja onlainor moidde onórar samne rakónore zorurot buzír. Yián óilde, ei Balapur Babanagar eriyar moidde ze modrasar name, taalimi edarar name ze dandabazi soler, to yián Urdur moidde rekod goríbolla duibar duibar rekod goríyore cúru goríyore haçi di. Tarfore koumor ziyán giya asé yían age nizor bútor bedari foida goríbolla, baire no fúnok, egiyaye duibar duibar, ehón duibar duibar laifot aiyóre rekod haitté. To céce foila cúrur moidde nizor koumore hétab goitté zaiyónde, ei jolsa ólor moidde, madares ólor jolsa ba bibinno miting ólor moidde zeçé zaibar toufik óiye, zeçé añáre dake, yíar mazé añí bormala honíkkar giya no gorí, seharar lehás no gorí, honíkkar taallukator lehás no gorí, kúliyore tonkid gorí, eslahi tonkid, baraye eslah beca beci goijjí de asé. Kintu yíanor dara eslah hom óiye, bolke bibinno zagar moidde añár somalosona beci goré. Somalosona goille goruk, tarfore nizor ekkán dini zimmadari asé hísabe fottek zagar moidde hotá iín hoi. To aijja onorare hás gorí Babanagaror de Balapurot asó de manúicore, am toror uore zara baire asón, Yurop, Amerika, Malaysia, Saudi Arab, bibinno dec ólor moidde asón, onorar samne Balapur, Babanagar, Hyderabadottu bibinno edarat moidde taawun goríbolla hoiyóre, taawun goráibolla, modot sodot saibolla hoiyóre onorare kontek gorí, itarare e hotá uciyar gorí didde. Balapur Babanagaror moidde zoto edara soler, ekkán edara uddo estesna sára, iín dandabazi, hono añí no gorí hísabe no. Añí modorasa sori no gorí ba giya no gorí, Rohingya hono edarar moidde añár name hono edara nai. Yíanolla añí aijja hotá yían boyan gorí de enno, alhamdulillah, soñra ekkán edara asé kúilliyó, yían sandar uore moukum no goré, yían direct tiañ foicár uore, tiañ foicá loi loiyóre giya gorí. Alhamdulillah, añáttu endilla mojburiyó nai, ziyánor dara añáttu bank balance zuraibólla ba Bangladecór moidde bíñça zuraibólla, Bormar moidde 1000, 2000 lak tiañ loiyóre bíñça zuraibólla, endilla cóuk nai. E modorasa ba moktob solaiyóre. Zedin edara soler, in ekkán ó sóhi manar uore edara no, zara solar Hindustani manúic ólottú ba Bormar manúic ól bibinno zagat táke, ítarare daháiyore fuain sáindore buá gorai, fuain sáindor háyator zeya gorer, háyat nosto gorer, manúicor atfale muslimin ólor háyator héyanot gorer, sáñte sáñte taawunor name bibinno ansar, muhajirin ba nizor koumottú loiyore thiañ foicá in borbad gorer. Amwale muslimin ólor héyanot. Yar bade kissú nai. Zedin soler beggín dandabazi, fottek zone sóñço sóñço moktob ól loiyore Borma, Bangladecor moidde dui ek macor bútor ba ek bosóror bútor to 10 lak, 20 lak thiañ, Borma 1000 lak, 2000 lak thiañ loiyore biñça bari zurar, gos zurar, endilla kissá. Yar fore sandar name sanda gorí ba jolsa goríyore, manúicore zoma goríyore, to manúicor fatiyar name goru zoma gorí, akikar goru zoma goríyore, bibinno, zehetu eçe goru ossa, endilla sáñttuá añctuá goru zoma gorí, decci biccúa, tiriccuá fagaiyore, salon besi, to jolsar name jolsa goríyore, to thiañgún loiyore, noóile sóri zagoi, ar noóile zaiyore, Charminar zaiyore, sonno banai loi aiyé. In awamun nas óle dekér, tarforeo moloi óle gorí kabarer, endilla kissú murubbi ól asé, ze murubbi ólore decci dháke buá gorai dile, 5000, 2000 thiañ dile, ítara sanda giya gorónor ba endilla jolsa gorónor entezam gorí de. Te ítarar dara e somosto in óit farer. To e hotá hoitó zaiyum de bái, tuáñra zodi fuain sáindor alem, dinor name fuain sáindore zodi madrasat lagot de óile, sóhi manar uore madrasat tuaiyore, lokel madrasa faile lokel madrasat lago, ar noóile zodi tuáñrattú dini edara in sola forer de óile, tuáñrar thiañ loi soler de óile, bosóre ekbar duibar jolsar name ba cóbinar name bibinno name program loiyore thiañ foicá loi in giya gorer de óile, tuáñra nize muhasaba gorí, madrasa inore kontrol gorí, moloi inor danda giri bon gorí, sóhi manar uore hédmot loibolla ki goró, pecar dhalo. Ehón honó ekkán hotá añí zodi hoitó saile, sorkare fúnibo, giyaye fúnibo, tonkir óibo, hode manúice zanibo, añárar bodnami goré, en hoiyore. To hoibo yiáno gom gorí giya. To etolla Rohingya hotár moidde hoitté, onorar Balapur, Bhabanagaror moidde zara ekto ki ei jolsa wagairar zimmadari zine goré, beggún ricwotkur. Cud háiyore, gus háiyore jolsa gorai de. Añár samne honikka zodi inor selait goittó mone óile, to honikka mukabela goittó mone óile, sorasori añár loi aiyore mukabela gorí fariba. To zedin jolsa gorí de, ar madrasa zin solar, beggún fottek muúte mol loiyore, kontek goríyore, ítarar sanda, maze moidde ítara sanda gorí aní ba jolsar moidde thiañ tulé de, kintu farsentis tarare diyore, endilla entezam goríyore, e somosto danda in solar. Te etolla meherbani gorí, onora zodi dinor name edara in solon de óile, noóile bála gorí solon, ar noóile meherbani gorí bon gorí don, ziyánor dara onor fuaindor háyat ki óiye de, basi zaiboi, erfore manúic ólor amanot ó basi zaiboi. Ar noóile inore bála gorí solaibolla hoiyore pecar dhalon, ziyánor moidde onor de añár háir óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.